ხელმძღვანელ საბჭოქ მუჟამს ჩქინ ვებგვერდიშ ფორმატიშ დო დიზაინიშ თირუაშე მჯელენდუნ, არგამათ ქოძირ, ნამდა ბრელ ჩქინ ვებგვერდით იჩინებაფუანს ღორონთიშ ორგანიზაციას. ვებგვერდიშ გაახალებაში მთავარ მიზან თინა რდუ, ნამდა მუთ შილებე მეტ კოჩის ქუგუგებუდკო სახიოლო ამბე სამეფოშ გურშენ. ჩქინ ორგანიზაცია მთელ მსოფლიოს ქადაგენს სახიოლო ამბეს. ხალხის შეულებ მუნეფიშ სმარტფონეფს ქოძირან კითხვეფშა პასუხეფი. ჩქინ ვებგვერდიქ უჯგუშ მასწავლებელო გინმორთინუ. ასე შემლებ თავისუფალო ვუქადაგე უნივერსიტეტიშ სტუდენტეფს, თინეფს ხოლო, მით შხვა ნინაშა იჩიებ. თინეფს შეულებნა მობილურეფით დო პლანშეტეფით მუნეფშო მოხუჯურ დროს წეკითხან თი სტატიეფ, ნამუთ ოინტერესნა. ტაქსიშ შოფერო მუვშენქ დო კლიენტეფს ბიბლიურ საკითხეფშე ქივეჩუე თიშენ ჩქინ ვებგვერდის jw.org-ის გიმივრინუანქ. თითქმის არძა ახალგაზრდას უღუ სმარტფონი დო მუჟამს ჩქინ ვებგვერდიშ მისამართის ქოუწინქინ, თიმწუთ დოგორილ აფნა. ახალ ჟურნალეფით შხვეფწკუმა საინტერესო ჩიებას იბჭყანქ. მუჟამს ურაგადუქ, ნამდა შეულებნა ჟურნალიშ პირად ეგზემპლარიშ გინოჭარუან, თიმწუთის გინმუჭარნა. მოკოდ კლასელეფს ბუნტიშ დუდ ჩენ ვიდეორგოლ ვოძირეკონ. მანგარ ვიდეო რე. მუჟამს მასწავლებელს ფურცელ ქუოძირინ, თიქ მიწუ: მა ფიფქრენქ, შემლებნა თეშ ჯინა. გეგნობჭყვით მთელ კლასს ქომჯინუაფუდუკო თე ვიდეოშა, მუშენდა ფიფქრენქ, თენა აქტუალურ რე. შხვეფშა ჩქინ ვებგვერდიშ ოძირაფალო QR კოდ მანგარო მოხვარნა. ხალხის მოწონს თინა, ნამდა შეულებნა მუნეფიშ ნინაშა ინფორმაცია ადვილო მიღან. ათეშ გურშენ ხვალე თე კოდიშ დასკანირება რე საჭირო. სამუშაშა მეტროთ გილურქ დო გვერდით ელამხენ თინეფს ვებგვერდით უქადაგენქ. ვებგვერდ მოხვარ ხალხწკუმა თავისუფალო ქიდიბჭყე ჩიება დო თენა მანგარო მოსიამოვნ. მუჟამს თიცალ სტატიას ქობძირუნქ, ნამუთ ჩქიმ დაინტერესებულშო პრაქტიკული რენ, თის პირდაპირ მუს ვუჯღონანქ. მოკოდეს ჩქინ ვებგვერდ თოლშა მალაფარ დო ადვილ გიმარნაფალ ოფედკონ, მუშენდა ხალხის ვაგაჭირებუდკო მოწმეეფიშ რწმენაშენ ინფორმაციაშ გორუა დო თინეფწკუმა დაკავშირება. მუსხირენ წანას ეკლესიაშა გილეფშჷ, მარა ჩქიმ კითხვეფშა მითინს ვაპასუხებუ. ათეშენ ინტერნეტის ქიდიბჭყ პასუხეფიშ გორუა. გორუაშ დროს ქობძირ ვებგვერდ jw.org. დუდი თიცალო იბგინ, ფილტვეფქ სუფთა ჰაირთ ემაფშკონ. ირფელ გვალო ადვილ დო გასაგებ რდჷ. უკვე 78 წანერ ვორექ. ფიფქრენდ, ნამდა ვებგვერდ ხვალე ახალგაზრდეფშო რდუ დო მა დღას ვეშმალებედ თიშ გიმორინაფა. ჩქიმ მოთალემქ დუმოგურუეს ვებგვერდიშ გიმორინაფა. შემლებ ურჩქილე პუბლიკაციეფიშ აუდიო ჩანაწერეფს დო იბკითხე დიდ ასოეფი ჭარილ სტატიეფი. ასე მუჟამს ვორწყეთ, მუ შედეგეფქ მაჸუნ ვებგვერდიშ გაახალებასინ, მართალ ქობთქვათინ, თეს ნამდვილო ვეველიუდით. თე ვებგვერდ მანგარ ჯგირ საშუალება რე დო იეჰოვა ხოლო ხვამას ვამარკენა. ასე თქვა მოკო რკითხათ: ქიგმირინუანთო თე ვებგვერდის?